Khunyu kela ni ngai hu shi kümtsi thulpe jin kela. Alhut khila ke thona apga zaru kumoi. Iti ja belau ye. Shiki pipi ithulpe ke pa ishku ngalo nan kela pa ke kasnai. Jahon iti ja belau. Kümtsa lo kümtsu shi ta ke. Antiu kumla chini kile kana holta. Ikulo. Chichi ne, abelau ye yu Bible akhau pe kana kisine kutani. Ni kishi Bible phikela lo, Bible tsara kishi kumba tsikela jikana mubla pipu. Tija abelau ye, ashagu kisi, shiki pipi thulna ke pa kuwa la kiu te unangela pa gili kisine. Kuwa la wa ye la sa chikra, kuwa la kishi unangela pa gili kumabena pa ye, ni ye, ni ye, alo kumsin kemzi benanke. Ni ye mo shi kumsai. Tiya gala ye Spring Boys ko bela. Shna la gile phespe ya khunjine. Ko remu. Akila ma na mo shna la gile sana pa ye. Ye ba na wala na. Azu ko peje ki hu ye ba na wala chi peje ni. Wala ka lo tuk tuk la ka lo tikini. Ni jeni. Ko ta ke ni na ma ko mo geni sha khadem la. Ajiu. Kumtsa kungala shna la gala ungene ishi. Dikhaine. Ni mutije shiki pipi thulbe ke ko. Shna la gala kungala ki shuna ngela ni mutije. Alho sa chuna ke. Kum tsibala lo ko chaplo. Sha rispene. Amoy. Sa amoy, azala za amoy, hospital lo amoy, dawai sha amoy. Kemo sa ane, ketko kisa aki bolo. Akim kita, ain pukita, apukita, azakita, adamukita, akshiukita, aidiukita sha akim sikita kagyo. Akikcha khola kira wa nyamo, aga ku kitala kha ge ta kum sik kha ge to ku sigli. Ka sik nyok ta ni ku tim thalo mana ba ye. Dia akiba ki jula agane. Akiba jula agane. Aho khem ki bola agane. Aho le pe tha kim ki bola agane. Ajuk shen kila ga agane, ben kila ga agane, kum lhon kila agane tipau ye. Ku gamu tie. Ai ye kha kum tsula virus patta kyu, sha kyu tukhudu ke. Ku nung le pau tukhudu lo. Apa za sha ga ke. O jong ni tu te kyu a ga kyu lo nu ye. Ku shen ye, ap sha ga ke. Ku shen aza sha ga ke pi. Regret cha no. Mothono, ye privilege. Ya de kiran piu. Ipa lo course hipau, shorta ke. Course hipau tale nan pa ye no, ipa su promotion shine kutan ke. Oshkim the. Ibi bilona pa ya gulo tonen. Usha shibe kya. Usha za shibe kya. Kula momo tane ke mshakena. Adan momo tane ke mshakena ke tum sana paye. Kile mono promotion shima. Loi pala na retire shima. Omre me. Retire shima. Ni angane pala shibe ke pala za shibe ke. To kulri sina ambeu. Ni pala to na raje bin chenna. Ni pi pa ina hi pa ikim hi pa in hi pa ko. Ni so sena ba ye, ni mkhan chenna ki na lo so ko na bala, lo na yen. Ku to lu ye ye Bible la ke, to lu ye ye Christian na khase la ke, ni no, shi na dress ki puk ma na ai ni shi dress ki sala. To ni bala ju ye kin. Ke ma to shi, lu ka sa ki ba ke to chendo ba jo to kulo. Zakai, mama Zacchaeus. Yongono pale kiba ye alo kukuna Bible shipirikela. Kini mighi shai, kije mighi shai, ka mighi shai, arani kibi turai, adam nira ai. Bible kekela alo kukuno. Pale kiba ye hupishkela pa kakumtsa ai. Ikemo, Zakai hipau no, Zacchaeus hipau no. Ishipo, pau akini pau aka pau alo kukuno pa inpo pa damli. Pale kibo, kumu chinu dolha, aza kibi, anhemga kibi. Akutsa puchike puchike puku puku no shi. Khageuna alau. Pana tukapu pishi puhu pau irina ageu te khenla pishi pau igela. Zichi yare. Iya. Nialo kukuna kibo hibo heche suge tuye. Akbala nei tane ke dei benchingino oi. Ni ba heche suge wala kila atha kha ka tsa shin chengino ai. Ni ye hi ba lo kukuna heche le ke tiye. Ni la ga ye kha kha la ni chengino ai ipi. Zacchaeus na kumsu kela. Ni a ho lo masa, ni ji su lo masa. Zacchaeus ashe ishi no pe pamo. Ye office ana bela ka gau nomo, ipe pamo. Ye ashe ishi no ono kushon lamo, kushon lamo, ipke ukmo. Kimo Zacchaeus molo, pawa kina kapalo kumakto, pun jupili suru shosho pana. Ikina kiula tikalo mikela. Sichi kiu, ye uye le kiu, kumo kebe le kiu, araya tsaitun kiu le kiu. Paye boy, paye mire, paye mirke, paye mire sa asbolo ikoy. Pukuo na Jisü na ishi po pai thulukela, paye. Paji puke ona kichekhibe ke mpamdola paye. Kuto kuo ikhake. Kone nan kya? Niye akhatala ye pa ithulu chemo, ko yam ne shitim. Aphi pe shitu kip mo. Ke mo na hine me. Kina hine ma kina kishe na kim themi thulun kya? Pa mo le tira ai. Tawna pa yas ko le kube. Ke pa ni tie, hila hila dumoy. Ijiniu akusule timbai. Elisha no, Elisha la, nono akaka aghiu ipasing slep kela, Elisha no kishne bebeti. Nono ino uje ghiu, onhithi no ithula ye, kakamai o shiba. Ikemu nukla kamta jenge mo no, hila wa kya? Inpe kusha ge mo na bhisa na pa ithulu mai. Dia option la Elijah shora khemes ke thola Elisha kumoke. Elijah no kumoke. Iba Elisha le ithula mo sho, ithula mo sho. Kutono Elisha ya ka pamna pa kutum sikum sikum tinna. Eshi pampeu na atu shekeu ala shekeu kümtsülo jukto gwake. Pa nhektela na uve. Ena pa pipa nipa sho ikuhebe. Zacchaeus ri, iwa no kutokuwai, Antonio se kishenkela, tim khanane khanane chekyo kola de, hu shagnani, hu pau shagnani, paya la la kicha akhemza la kicha shamo, paya ki, mo kile khana kyo shamo, akho kilo chekyo hu shagnani pa jage. Jisü no, pakuma network, SIM card, athoki hula. Khalvene shi. Kela Jisü no. Zacchaeus. Ikevelo kela. Aulo epke thana bai ina kung sirimi ipmoe. Kim baya jimir shas bolono. Pau hiyam lono poiri pu as bolon miksi kono. Jisü no pa ko lo kela baya as bolono miri masi kela. Ishire ke tu Jisü no. Ye okilo onjine. Alo, alo, amlo kita zuzu. Zo pan pan ko shwenye ke kulo Jisü pa kle ta ko alo ki pa ta ki ushi. Miri mase. Jisü ku mase pe ba mo ke te Bible pe ke la. Hu pe ke le ma shi ba mo. Ya no ti te ke na o pa ti mo pi ba mo. Ke mo Zacchaeus no Jisü pa kle ke ne ke na alo ki ne hilo ke shi ku ngom la ne. Makhala nyum no nyum emotional control shimla, kugela tipe chingete na. Jisü pa kile kyo lo chimla kansa, wan pe oi. Ina ichini, ni pa kum ham sibene. Ina wan pa kyo sibene, ni wa kyo sibene bizani begela Jisü no. Ida ste de hipalo na kiba bala khabulo ina. Alhoshe. Apna kwa sana kwa timira ke kwa. No le shi mirim asi Jisü sa tuna kilo le toi. Ipo chimiri oin pilo pilo ngari. Jisü kola khume pele toi. Kemu temu na takai hukra masana chini. Olo lo na kepule pa rin akima sapta. Eno Jisü lo ta yo le kilo lo li pi kyo gana. Omro ta kha kha ta kha mo kwa Jisü kola na ba ye. No okilo kyo lo kilo le. Osalma, lumana jike osalma. Nono ajini, ajini shini eklo, sharlo, ipchekere, bere bene. Nono kolo shikelo, umo, ipchekere, u bene. Akikat pongre pe masai. Zacchaeus no, Jisü okul kaka pesu okya ulo kila, pain buba lukulu motya. Kuna Jisü kelo kuna agiz mo ebe kya. Jisü no azar dona ba ya azar na alo kibi bakta kiwe. Apa anga dona ba apa anga na alo kibi bakta kiwe. Te hono Jisü ye Zacchaeus kibi mo. A kibo hiba ulo ba kiwe. Dimi kibi mo gena. Bana nemwa bana proper doctor. Bipalana. Hene kichimezke, iki bemezke, shikim temezke. Kiti khabagi ship khabagi autobi shikim temezke. Ena kumagyo la gashibeze. Akipolo ni mushiki bi pa iho pishani, apna kwa zana kwa. Ikemu shiki bi an bu doctor sasino no. Tsakhu küpütsa masani. Nono okibo ye chukela tipa tsakhu küpütsa masani. Ninguno hipau lo ithulu akeu ye. Samuel atughu, akelo mküpüngu ajo, chighi ta chighi na mküpü tile mkeo lo kila, Nabal kini ithulu ane. Nabal ye tumho tüzüwe, asa ahulumo na phipe chekioe, kümsulumo na anbanu lo phipe chekioe, kümsulumo na timiqu shape chekio time, paye puthop tram thana chumzü shomzü chekioe. Nabal, tumho tüzü, momo ghüpo ghüzü, momo chumzü shomzü kio, domo mthana ina pagha khüche kio time. Hipau lo tsakhu, wepho kio lo kilo. Ye li no Abigail keu talu msükea. Kughengu no David mlo shipüsaghi pu David no Nabal eno Nabal ghola kiptimi aghi qo khoi pithimeni ipi. Pipu keu sa chilu kela li ye zümoi. Li ye mighe. Li no mighe no kakami, kinimi, arani kimimi. Ihu küzü msükea pu chukhu kusho. Achighi pe alo chokto mehetsü no. Tsü phalau ye akhem sasü, li no David sasü kushou nighono chewe. David sol, sol kemlo kilo, Abigail no aghola, auno Li kushou no ichighi. Ichighi vekeu tiu Li no mkha no ani pesü apkala kakjeve no yeghi khokhe. Ena au pesü agiu David sü. David no tsakha enwa ke. David no tsakha, enwa. Kursa na chekeu ngo, ichighi keu ngo, khokhine keu tropü David alo sünke ngo tsakhu jake. Khe tüti mina bhai kumona. Kukela aza pata ke za pe chagin chenna. Ipu mkhumza Bible na ipa ba keu ye, David mlo chighi de ye, na kuto yulshe ke pepe. No Bible phirlo. Na kuto ni yulshe ke pepe. Shol kemtsa, hekhe thapin, nivin, pithivin, khemo ipkeu ke thono. Sholo ba hekhe ni keu ke. Pa mlo chegede, khono mo pa phimo, pa ki humo. Sa pichemo ke da, Nabal le pipu ke humo. Tim khono hi de ship le pike ba yam khumza che. Kema mlo chegede, na mlo chegede, ke mlo chegede. A chegeniu, a kapulu, a mkuto. Anipu, Abigail no, khokhine no, aghola, uno, akijeu. Ichimono asa keu kekula, ngo ke thono kütan ke abo ye, ijiu no. Ijiu no pithire ke pishake. Pita no mnu atun. Chun khagana ijiu no pithire ke pishake. Kemo no ke gau no ishi. Akwa eki kana jinke. Kela iya. Eba ki pithire jenipu. Jenipu. Ninguno mnu ake haku kya? Short finish. Aki khime wake. Aki ninguno ishtipe. Woi, aki jeo. Ne ti chimke ne paru mai tu la ne chimke ko mai den chila. Ne klau ke zalala ne tim ko sa sa kha ji. Ya ba le pir de bi. Lo ya ru mai tu lu pepu. Asa chimke jo mai den chila. Niu ye klau ke zalala di pita sa si kha jina. Yamo dadi bhi bai ke ikha, ikha mo naksha, pheke shala dai. Ai, ki ne. Kala aku tu ya daga bigel na kai. Wa ki jola. Mama ikim na ka kaba ya chip ke ke mo na ikim khana ba. Wa ti mi ke kim shinai ma. Ai, chi khiba wan shi. Ipu agho khulo eno hipau lo, chimemi na kihiri chimemi kumza phainge, none chimi hekhemeke zalala na, ni chimemi shimena ko agho khulo chimemi kinya khenya ke. Ye debe thala, 0.2 ekhemeke. Ya. Lahu ye bige 0.1 ekhemeke. Debe na 100 kanu ye chim. Kala ye bige nan kha, ne kwa kola, na kwa ne kwa. David ne ke ke. Wa ne shek te shek lo mo phir lo. Samuel atwa ke lo ko wa ne shek te shek lo. David ne shi bin shi. Ye, a ho lo ha bu ke na. Ipala dibiri khishi be mo ke aza o shkim thiba. Mama mna ke aye lo jimim shimin che. Ni dibiri khim shimin che. Ni ga kula jimim ala ko ko ben che ke. Alo ki bishi lo lo tu o ki mere khima ki. Azanoko. Nongo tipau chini kukulu shikulu kibo shipikini shaimu. O kina shopere pa nona samkhulbe. Nona lo mkhumzalbe. Nona ikukithe, ikukithe, ikukithe. Kino tol nanyo. Ikukithe kikle mo benjim. Ama kwa kimshi pa khayile ko khakle pela na shipu. Kheneke thono kuma dikshi, ke ilhokmu be ye ishpu, ka khejem. Ka khokle ishpu ka khejem. O kime ke ilhokmu na jim shipu shagna kyo. O apna pa hamela. O puna me ta ke na pa be ke ba agna kyo. Nabal noko. Ya. Pati mi Nabal de tumbo tisa akim ki hukeu ka, akim khwa hukeu ka. Alho zu khula wa ne kiu di ba hum thabu. Ha yo ba Nabal gumbo Nabali. Nabal de me thagumla ka ha diu. Ye ikimi. Nepa ke kholo ngani, pa ka hana na ba de chimim shirani ni pit bom thala, a ki khwa khmo ki hmo ke ko. Kile mo na ba de khni ku. Ke mo nyum ke si ki pin ba dim nyum kum sa. E bi ke de, a chim na ki ki sha na ni puna ki ki sha, nyum a khlo ki lo shi ku. Ku sasü kla shima sa ke pisha ine kena pa ni ma, alho sasü kla shima sa ne. Alhou sasü kla shima sa ne. Alhou ni shi pi ke bu thaka nung tsi paula ne. Ni mu shi na kile hima ni mu na bal te, lo bo zu kho, kho mo ne. Kemo ni mu na, e bi ke te, alo kisi shi ne. Shithagla, shithagla, akibolo, ajalmileko, apaza sasagam shikemko mani. Boto bagelo mkuzini. Ado hati tsugolo. Rebecca mlagim hila azala kaini. Boto mkuzini ado hati tsugolo. Rebecca mlagim me, Rebecca neshtipe. Rebecca neshtipe. Isaac ni Rebecca no. Ye, pu Esau no hatili mi lupe yeghi vekeu ye, ye ikha khana adoi, ikha ze. Itaghi, itaghi, Jacob gha hatili mi lupe na pa ne kha keu na kighi kaha bai. Esau ni koku de o ai kup na kya? Esau ni koki u dei o Israel ni ho. Pu je kyu kukwa ye pa pe mla pu pa no kukwa ye le na pa khu je kya? Bible ke khala ye. Ya ha pu Esau ni pu hatili nu se ke be kyu i khaz kus pu shibai. Itaghi pu Jacob gha hatili nu ta ye ni kha keu na ki kaha bai. Kwa na ta ni ta ga no. Opu lo pulo mo keu, oza lo pulo mo keu, nipu kimi. Usaka ba azikuza alo tumga sha acheno. Kuda kwa na tutengo, shigino pano. Mo, hotem pat pokmo. Bible hiba phirkelo. Kukumas baba kyo akha sajelo ina phirkelo. Chighi momu chighi pungu saje tipa udono. Veve hino. Lono hi, hino no, ibe Alhou lo tsile kyo. Ina Abraham, Isaac, Jacob ko masi ke deke, David lep ke deke. Kemu tingna ala uya Alhou ya lo tsil ho kyo la. Kikima trapu care of. Opu be jono, oza be jono, o chimbe jono, kikambe jono, kichimbe jono, a chigthi be jono, a kichimbe jono, kikima shpi ya Alhou lo chakle bai. Opsumolo, zasumolo. Kya no shilbana nga shikum sa gulbi. Uma shilba gulbi. Kemo pumlo, zamlo, lhakhe kyo mlo ship sabe pu. No kyo no shilna nip kyo de. Arsa. Ya shimla sida khashana bin shi. Ida kan pala atika pala arsa. Ye, ne asla khashe Turkiye. Bana kyu ni Turkiye la. Eda kampar atika porka anta. Kema kwa ye ka hapu puto da wala na hopula na kisha na kuma lonke. Meno siya o kuma za kuma lo pe jono eno sina kamuku. Apna ko. Ina kasra gena, ina pusara gena na kilo cheko. Kayu, oin blow me no suna kamuku. Ya, je na pana, kime bangi tana wa giftin kamlai da shi, tatin kamlai da shi. Aka pana sha je na bangi tana. O kim blow me no suna pigla zana ko. No objection certificate itu magara ko ngalo je mana sho. Tighengu ishi na pathu kakula pekeu ye, Rebecca mlo ime thei, khana mlo ime gha ye. Ni ma than ko. Nyo kala ishi na. Ni wa ko shi je keu kisi ba ni shi bispe. Ni pu ko mo iza ko ni wa ko shi je keu, ni pu ki chakhi za ki chakhi je keu, kisi ba ni shi bispe ku ne ka ma yo lo tem shi bi. Bil ben shen. Ni na samala kinu. Akelo chikipdi, aro hapdi, mukutsugholo rikelo. Samala akina akelo chikipdi, aro mukutsugholo. Absalom. Ighono rikivi, ahagho baktage handsome. Kile mutukute kaha, khem gai, tukum gai, alo kitsa kirti. Khem tsing alo no pasa ye kumzak. Ampela pasa keji kina hakini kol chebi Bible be bani. Pa phau kivi, pa kikiti, pa lo kitsu. Shivekela pa ye pa bere tsasi kakhigle le shi. Pa mkhoba le shi khebe le shi. E pa psasa mu shive. Ke pa pia pa kime ke la uno. Sipanya akim kalbela. Absalom jengel ta phuve. Akim kan ta phuve. Pa hakibe mune tishi. Aki vikam zapshi. Bible rikelo kutiki nikte pa kuma alu pe kili kere shi pe pa. Ke Bible tsakna phiri kela pa ye, kishimo ye, in principle na pulo ke sha ke tana pa ma kho ye pa pa the ku. Pa phikala pa na kani pyo mu kho tuna Bible kela Absalom ye. Kama sa ke ko no, wa ayu pe ki kile sha ke pa mo lo, ku ko ni pe ke ne pi pu kala ino wa ren kya ai ke pa ye kumsa. Ke pa pia pa isu no pe pa ye ko no. Kyu kyu sha na mi ni no pi ti mo ke pa pa kumsa. Kemo David no mo kumoi. Ikemo papa, ha jage wala kila na, apis bolo no o pa ko ai pa salbe pu. Tu tin sa sha kila na, David tu sipan na. Ko khebe ke num heba le tulani. Ko tem ko. O puna. O ta ki tim kumo ke no. O puna o pe pi ma ke no. O sa no o ta ki tim kumo ke no. O sa thai ma ke wala kila. Akum sa bande. O ko he khamanai. O sa yo he khamanai. O pia o sa yo no cha na mo ki me anan. Kile mo kile mo nan. Ke mo ha ke lo ho no. O me na sa ke. Kuna kwa sa na ko ni mo hagaya ke dolaki. Aro bidona tsolo. Hagaye ake dolaki aro bidona tsolo. Bible stipe. Oi, nan ko ye. Aki kilo mane. Aki ka sitimrom atu ukta, akini ukta, aktu ukta, la, kutuma la ini mugala mta. Ama hame ata gani ringa panu mo kya ukta, o shala sa na ba ko ta, ta ba shala ta ila lo ye. Zichi isha na lai ti bakta shi kyo ai. Bible ta kyo ye, Israel ko, man kuma ajela, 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 shibe khiku. Kushiye ichideki khabin nani bekia. Ni usat pa sakta kumsulre. Ni shiki bibikene. Ni shiki bibike. Ku alon ke ya balance. Kumgura ahuma seke. Ni na kha ke mo na hopla ke ko kimhire kha ni na jike. Ke hele he hagai ka bula ka ke. Ishine kiye. Ni khabin nani kuno ya ki kiblo ngane. Tighenguno nongu ati kümza pu, vesi pu, isi pu, ighile hune khe anamu, ina aghulo li ki ulpe jene. Nongu no te aghulo ho he kütsü ki epu sa lina khebe ki tighi no, ifile be zene. Nongu no, tin la kilo no ba tin kin ka habe ke te, kilo no ba bitin ka habe ke te, mpum la ke no nongu si jene. Bible la bagi a rotsugholo bagi uye. Azala la qele qemno, aqeqe besu. Jolabo, pocket, aki khala sile ke te. Kala nam o keu, paha de keu, pe de keu, golam thana, kaha de chene. Tumpam lu, shompam lu de chene. Eme zin shiwa kyo? Kare. Asala ki. Pamu nipu. Ai nipu na wadi. Pamu nipu ai nishe. Nineo. Oi neo. A piblo mai na kira lagi. Nini. Su, rumu shi. Iya. Emo inia. Pasama kumono hiya, kushiba ya hiya, kushi kwa chila mo kya. Ibi pa kim, jepune, ibi pa kwa nye, gila, dai nung. Ishi, tim golo supin tanye. Ya kushiba ya na pi. Kushiba gei, kushiba gei kela. Timi ongu ye babu shiba khiti shiba na shi. Carpenter thulba gei na ya. Timi ongu ye babu shiba khiti shiba ku. Wa shi timi ona sipin ta le ke. Igi no no ku masa gei na kela. Ye timi ne babu na na shi. Kuna kan gili bai gili ran kwa ka na ni ta pa. Ana kan ko ni gai ne. Ko pa gili kya o, ana kan kita ni pa ka sa ka. Ba. Alhou ye, ni u bila an bi ta hi. Pasa sa khe ga ba ke. Aji ku ke la ni u che ku si shi ta ne. Ku kela aje tenu je ku sin shane, no Christian, no Christian ku tum shima ke. Ikemu, ni ya je ko tum na ne. Alhou ye ku pa na kana ne. Mama Alhou ye bu la tipo ke bi pin sha ye mo no tipo itmo na gel be. Apna pa sa na ko. Ki shana bi hit hi Christian mi khot tere ke mi shi bi de ko la aja ka la in kya. Bank laghi khaghi kaku no echekeu passbook tel mo va pu de computer lo lu vai. Khaghi driving license si pa jipu kaku no va phala pe no echekeu ti kola mo pu de smart card lu vai. Uno ite ite pa pe rin kelo ye. Yo ol khina. Pepe thangoi pa. Christian shepu no ye ite tola akhau. Ushagla akhau lo na kha keu ye ni ma chi pi mo. Ushaga pena bai nu no. Alhou chi ne ki. Ena ni ki. Ni ki pule ni ki khoi ba a chi shi mo kya ho no. Ni no. Ke ba le tola keu ye. Wasa ye de kini aro chen di chen pung lo. Shele me pisa ge ko. Wasa ye de kini aro chen di chen le sheli Bible ki phone pisi va ke. Ni ne itaghi, ni ne he de ba na mo ni ne wol mo ba na mo ni ne itaghi utla ki ni sa se kupsan cheni. Ene li ki men cheni. Ene li na hu pu sha ki de li tsin cheni. Ni mo shina a ho sa se a ha ka yim la le a ho ho ta chim la le pu a tha tha shi a le sa shi. Network no de re che lo wa ke de. Wa kemi Christian la ne. Ni na sim la mission tu kha kha nge. Ni pulo lo. Kilometer kutu na ba ye. Phone kala mo. Ala ki pele gem za. Kemi ye mana ba phone kala mo. Ye ma kilometer kutu la chege dolo no. Ni pulo ba na sa shi kemi shana ba shi be mana ba kuta chege tu ye. Kilometer ku pung la de ni dro ka de. Nung Christian pütau mono, Christian no bai yemo, Alhou pütau chekeu, Christian pütau chekeu, amu ki pütau chekeu. Ni dor kaha beke Alhou ma ne. Pütau no Christian no bai ne. Phone bai yemo, problem ne dor kaha ya ni pütau la mo, aki pütau la mo, apa nga dia ni pütau la mo. Kua no shina, Christian gemo Christo SIM card, memory card, aji shimono, kupsam lagi anyo. Pa to kashka anyo, ne hosai ka bula ta ge tui. Ni ye ina uno puto sibeke, ni ye ita chilmo beke, ni ye ista chilmo beke, ike mo ita ni no ta kita recharge shimesi. Puli pele pizan pin, ina ni lo ki kime kum la peni, ita ni li kime ki teni, ita na sai la ki bi pesi na li si sileni, ita ni na li lo, la pu ta ha na je ki la pu pesi li sine. Ni mo shina shi ki pe ko ke cho. Alhou pizan la be ke nge sha. Me pro pu za Alhou pizan nge ma Alhou no ko shi le ma ye. Kiwa la nge no ko pizan ni bi pin kya. Nyungno, Rohana sa kiba ke de chakha kha ro shen pung lo. Ya gele kyo, Bible wala ku ko, ku kya verse bena ba Rohan chakha ke shen pung, jisna ka. Lihi ke chwe. Kya ba jisna ka ke Rohan chakha pung shen pung hi ba ye, asa kum za khai, ku sha ka kya. Ku lo na ka kya. Jisü na Lazarus na gila, ihe ke la ye, Lazarus pa fo Mary na. Martha na ikhui sha akilom la. Lazarus pa fo Mary no Jisü la rikeu ye achikh ke ba kum za po. Achikh khewe. Pinu ihi mo method lo no. Jisü psana ba ye achikh shanga she chikum se. Mary ne shipe. Ampeu osho Lazarus hu thewa no cho. Nono hila ave kya ye pa thimon cheke. Akini nono kunu kukula ma ave kya ye aile no o pa kita men cheke. Shi dine tiba ge. Chapter 2 ye. Ye Ampeu Jisü la, niu kukhu aye lo, kiptimi kahaphe na pa ye, amheghi thakha ipu thiküzü nqo wu shina keno. Ye hi Lazarus aye, iku asüni pu Lazarus kighi jelo no ipu lo akhau sümkeu ipu lo mheghi, ke thalu che ke, Lazarus kahaphe ke akighi ipu thiküzü nqo wu shina, amheghi shina, shepi umla ke mezai pise. Jisü ye saja khala khet alo, saja khala khet ikiu la emotionally pa ghi timi keke pa aulei shi. Pa sau timi ke ono kino kumoi. Kemu tagi pa phone lo amlo sa amlo ke me pano akwa ye sa customer lo ila tro put kela ta kela pano ta shwa de shi ke kumo. Jisü, kupla sa kana shi. Ne wi shi na Jisü phamo kya? O shipivi sipeni yo, ono Jisü phamo kya? O pa nga mu thive na kyo kita sipeni yo Jisü phamo kya? O kimi asha mu khla pa ha binu pa kyo, ono Jisü phamo kya? O mi pa asha mu la pa ha binu pa kyo, ono Jisü phamo kya shina? Mary no Jisü phakeu ye ka, system phakeu, akhwa ye phakeu, aghile phakeu. Kela Jisü no, kümza picheka. Jisü ye mla le khape pamu keu, kukuno tsitsi cheka, kukuno tsitsi cheka. Kono ni mangana kainje la bele ka, yelo kumo kumo kemo. Kukuno tsitsi ni, ya za kira ba kya, ya ku, ya, ebi me kechene. Jisü kida ka kecho. Kuba na khabe kethiu, Lazarus mo le ghe. Ya ke khon la, hi Lazarus kuman habi ba kyu, ni ki pe oi. Shipi. Dim kwa chikime. Ya sala kutuke. Suva thono itene ba khakhile ba kyu ye kemu Jisü na ba ye ke. Ka. Ma na ni bi tha ye ke. Ni ba ko ku shi. One, two, three. Jisü na approach le re. We Lazarus! Ithulu! Aphim keu hipau phone ko hunga, alo mo vekethono. SIM card de activate chage. Lazarus lola Alhou kimiye chige SIM card invalid chim peke activate cha peke. Aphim keu ye tsuva mawa yemo. Jisü na kyok le kila. Ampeu no penye ke SIM card ko ho. Ani shilben shi. Lazarus le thale. Aphim keu lo. Azalaga he khage pe shi shi shi. Sha aphime kuzpo khoi jenge. Wala khoi la, nim pe shi ha jenge. Wai thula ge mu tsama psuma pe. U Lazarus sa ba ge ko khobe dim ko no pu. He che ba ge ko khwa khile. Lazarus, aka chelo, Lazarus la la che. Ko chelo. Pe lo chike pe se Lazarus lo. Mula bia kemu sikela bana ta thosa do chibe. Ni ushira shi, Jisü phamu kya? Ni kibala tha kyo, asha mu tha kyo, kita kyo ye, no kyo. Aji khona Jisü ta kya? Akolo mona kyo na Jisü ta kya? Tumzu khona kyo na Jisü ta kya? Kha kyo na thibe kyo no, Jisü ta ma san thono. Wa khan na shi, wa shi ne kila wa na shi. Shino kimkyo, onpukyo, opukyo, ongakyo, opukyo, ozakya. Lazarus toi thakyo hu. Nungu shina, Jisü pukhan lo. Jisü pukhan na pa thwa khan tsi shikul ba ne. Ikemu kupulo kigna Jisü pukhan mo kyo tolo. Jisü akuma tipa mura mo na ne. Nung kamla tipa ne. Kupulo mo ne, nung kamla tipa ne. Eni aki ngi shigen ka ne ko. Ka ne ko aki ngi shagi dola. Saksa le ke mo ka ha ba aki ngi shagi na sa chai. Aki ngi shagi na pik sik ten. Aki ngi shagi na kiu kela kela. Mo de da ke mo. Ajighi ne mom ho, ashighi kha kulo kumsapu, Alhou ghi chipishi khulughi dina jighi khulumucho. Yemani jighi na hithimi ya jighi kethono, amro mi ke, amro mi mo. Ajighi na hithimi jighi mo ke amro, amro mi ba masa. Amro mi be ke yegla kina, yegla ka, yegla rajo, khoi kumsna pu. Alhou ghi ki, Mary, Lazarus papa Mary ye, aye ngalo thaka jili kumtsü, khele pu Jisü hiko vila pikela, achi kanani piu, mlo samla kumle piketro. Kela Jisü na tipo ikhil lese. Apna kwa zana ko, kublum ko. Ni mu hi kela khadane tache shoko hani pu. Khadane tache na, tim lakhi na tim lakhi kudagila, tim khadane tache kudala ye, agila na shi. Ikemu kudagi kumona hamiye, Alhou sa chunpu oche kijana istipa habengyoge, ahilbe. Otaki, tim ham sasuk shon kyoglo kiloina. Ye no, ithekutolo, itim takan ko sasuk sa pen wala shiti. Kala itim takan ko hana duhiza yula. Eti me ku kula ki na Sunday school lo jeni ku la ki kish kish ke no ku itim kichima ye ba ki hula. Ene ti la ki la ya u ngai ke ko la itim dan ko se se je pena ko la. Ya ku ke na bi. Ya u ti zu o zu ta la ko itim dan ko ke de. Ke ne pa ko se se bi je bi te ko lo. Bila o ba ki la ba pena ke la ya ko la ba pena. Ai me ku le te mo ba la le ga ke mo. Kusuko hoi la ga ko be le shi. Mama puka petse khine mo sha ko be le shi. Ma ko i khaso be kyo. Kau ye itimi. Pagami itim ko ho sa su su pa ko de kichim la ga shi be ki choi. Ko lo itim ko na sunflower. Khaso kichim ko sa ni ke de kyo la. Ko na ko sa na ko. Ai ki bala mai da kyo hu, a ba ko sha kyo hu. Pagami itim ko gin. Chukumzu shokumzu kititi sa ke hula, pagami itim kogina. Ye chuku shokuku sasumta baile. Zingela na, kila shoku zagina. Ashaji me ke hu. Agsam as ke hu. Kutonda ime pus ke hu na agsam a. Uno shenshe ya gina aghütsa amkhu. Uhu mwa puskena aghütsa amkha. Uno shenshe gelo na yoksha gina aghütsa amkhu. Okpola phuri. Ipo impulo no shipsa ishimoye. Palo ptobege osasado kide khanangya. Nabongaye. Epikena alhekha tsüpu extension khubeghi sikemo. Kilimona. Etaveto pitiven chagikemo inala. Alhou yelana pakhundri kela payo kimewa neke. Alo nere himbalo ye alo vine pipke ya kha enjeno cho. Kemana bana hula. Kilimo. Kilimo. Naku shepi na alhekha oke. Kiptimkeni shirin jethana. Nanhola khawgena la. Yari penu. Shirin jethana. I building shi. Ya zo shkim thelo ba. Uno dare dulo la ak ikhri ba ha khoda kaske o shkim thek de sho. Ye kiptim mo ke shak dube. Shok mo lo ye. Nabana ye ye mu ke ye lo na cho. Problem ko. O kimiye o ni po ka muna do kida ka ye pya. O kimiye o ni po do kida o ka muna ya lo na ye ka ye pya. Apuna ka mana ko po za ya do kida o ka muna lo sa sa ye ka ye pya. Merina ye a ye ka khan lana. Lazarus khop thule. Ni uno. Sheli Bible phisire kelo, ipe blage do chighi kina lo haptik thino haptik phunglo. Exodus age do chighi kina lo haptik thino haptik phunglo. Wa kimthe lo ye, inami ye chumoni. Kupa kichemi ye chumoni. Ena kele kaka chighi mi ye chumoni. Kemo inami. Nona khalube kemi no golo ngo wepu no hai Bible lepu. Apheghi ko Israel ko na ka cheke dei. Pana pululu lepu khamena ba ye tim ko yo tunai. Ye lo tim shiba kyo. Kemo chimo keme. Inami kupa kichemi. Kene kemi ya akim to lo chu. Bemoi. Nagansa, hi cheke dei, hi cheke dei, hi cheke dei. Ganshi. Adola ke sip lana lagi na ko, tse, dress habi khadi yo ni tul kyo. Aka tul len chene, e bi khagi lala. Kini rak chekhi ya, pa ma halam la chini, no, e bi de le tike. Ko hom sip lagi tha munchi. Kela azala kikina ka aghala phemni Pepsi tse khwa kela. Ya khuna kish kish ka kela. Aka aghala. Ekba de tike choi. Ike tishiwa chena gambe. Ike mai tempo. Ku khwe phema na yo yo ku ye. Aghala kimbil ki chai mo nai. Nung agam kum sina ki psha mo ke. Israel be an ba khate ga no no. Asa Abraham no. Ba ho lo no al hom la ni ke la na al hom la na ku mo le ku. An ba khate ga no no. Akula khebe no cho. Akha khen ala khebe no cho. Kemu itaghi, asa Abraham tilim qohuno, Alhou hep dikthepu, an pishighi extension tulpa an be akhepten shango venocho. Panong tolo kisala kilame, ya pharin babi, arabin babi, agiritin babi, aloksin babi. Ipu kishani ni mo tim kakhe shikya. Pojo lo kila, kilime masa, shikthebe masa. Ipi khan kong lo kilo, ipi gulage do kutu, arlo tajilo. Kuhon Israel no hiye ni ye shikthebe masa. Ipi khatal be gele ipi gulage do kutu arlo tajilo. Alhou an biono pano wolo ichirebe, Alhou she. Alhou an biono pano wolo ichirebe. Kuhon Alhou an biono Israel ko wolo yele, ichip yele, ichirebe gela. Ichip yele kutu msawe. Msawe. Kusa chighi sikeghi ba ye msamona ai. Ye mukugho na Alhou an biono Israel mukugho lo, ichebe kela. Iche ba kom salve, mtavelo, mtavelo. Na mo usimana pa nyu tim ka khane ki, mta miglen bon hep teuve. Nyu ka khagun lo, Alhou kusa sine kele kele phege ke, inda me nyu thamona cho. Kemu kuhou nani ngu khagun ngo. Alhou ni chicken kepa a. Helicopter ina bugha le chiri chino. Kina na helicopter askhan ni yeghi ke thule thunga ngo. Helicopter kuna Fisher la me chiri chemo. Kuna kila me chiri chemo ke helicopter pa ni chiri ke a chini. A chiri pa ni chiri ka chini. A mo mo kya hoye kuna chiri kya. Alhou ichiklo, bagi mehla na a kutomoi. Ka khagun na Alhou ni ichik cheke ake. Aki me khenge be ke na Alhou ni ichik cheke ake. Palo pem ke na Alhou ni ichik cheke ake. Israel ko dolo, ala ka chiri ki dolo kum ku kile cheke u ka habe. Ni mu ye ku kusha na mo. Ni mu ye kana ne ke asa Abraham lo pa ga lo. U ne ke poi, u ne masai. Ina shim ke ki me khebes lo. Ina pi pi ke ki me khebes lo bi pi lo bu. Kum sana lo ye shme ke. Lo ithibam sana lo han pe na ye le ke le. Nung Bible le pi lo aga ke ke. Aga ke. Ya han pe na ba no le ke ke ki uta lo kya. Ko na han pe na ye le ke le ke le Israel. Me ke le ke me ke mto de le. Israel mi asa kim sa chini mi kim ta ta sa kilube. Israel mi tim kiti na pe khana cheke tim na kine pe khalube. Akka na bana ta, ang hanga na bana ta le gele ye. Egypt la konum saube. Mtawelo, mtawelo. Ni egla wage bu mtawele bhag debe. Ye, ni mu diba ko khama sa noi. Kublum kone. Tim kitami um ka ge da khala ni ye. Ko khakibe ni mu shin chem. Nkehu, aki mtha khululo. Yulo inkeu ye, kupa kishemi, hele khemi. Ene shwena mi ye chukeng lepke. Niki bolo khana de kya nyo. Ni wa lhodilo aki nshi. Samuel atwa ke dom kula ki ave bidilo. Aya gile ke Bible heko. Samuel atwa ke dom kula ki ave bidilo. Samuel o David. Ena pagole chikoko ye mizu tibe. Aglo bu mizu tibe. Ashine kila kila ba shokwe. Kila chine ne shipi. Ina pagami. Ikhoi chekemi. Zichekyo shoye kahaba. Pui de ilo asho hami anyi hiye achinemi. Priest. Oi kinu chichekyo. Hiye shikim thene kyo. Shoke ina pagami zimla. Jona ba tibene. Shipi kala David no. Oi. Chimye ko ke pop silo. Ni ma mza ko no ko shim la ba. Ke la chi ni no ba ke shim. Salamo o tim ko no ki te ke ship khe a ko ko ne ki tim ko tim. Ka khala ki te ke ship khe ko jana ba. Tu kem ta time na ne. Ne ki shine. Ke la David ne ship ni shi. Akitsu. Mela yu tim ko ye. Ku kela kititi tashu taku kümla lo ri. Kutoku jengi. Ishi aphimpe na aphimpe kinhekhe pu. Akisha kelo no kuna kiti khenke. Ina yu di mi thenke. Kela alo, epi kibetse. Shikim themi kyo shetwa bese bana mskela bana uye. Aga ti khokhi. Mto di. Shela bana mjike alo ongo lo ishi. Ani sina kena ni kya nyo. Akbul khala gla, un khala gla, akhule shibe kya nyo. Ni ma shini mi kha kimi. Acheni mi kha kimi. Akisi mi kha kimi ni mu shina. O yong na kimi shi sana. No ko lu ben thono, o le ji ben thono, o shim dul ben thono. Ma tha tha ga ge dom kutsina ajo choto kulo. Mathi mkutsini, ajo choto kulo. Jisi ya Davina page kulo kila Pilot ni kulo. Pilot bila page bila. Oh, hiya la. Dina an kuchon kene, ike ba sha hele shi kula ba. Muhammad jenge no ye kyu kela ko la kina khatamana ba ye. Muhammad jene, an kuchon lo sha au be kelo shi. Bala kiyeli, pa ki, pa yi puno, akum siske wiklana, aum sivena, khebe, gela tem kono. Aum si gramun shoi ko bene, agme gramun shoi ko benge bi khatabe. Azana ko, azana ko. Pilot ni kutoi, wakim hakolo, wakim khatabi mena gela, kuptau na gela. Khauna kela, yokhona kela, khina kela ko, alho kolo mene, alho kolo mene, pikmin la sane, shipmin la sane, oko kumta pin la sane, alho kolo mene, ipi pilke kyu da lo kya? Kim lo kiptim kuma kya? Lo ti khon shirem la kya? Lo ti ka shirem la kya ipi na pa ye? Ite no lo chimim shina na zana ko. Ni wa ki bola sakri do ne. Ni na hi ko lo. Ithulu akeu ye. Ningu ithulu akeu ye. Asala hipau lo, aulo ki hipau lo. Akümna kije, momo, aulo kibi kije. Akeu ye. Election. Election origin. Iku ye ba. Election ala chaya. Ipa mo iba ba ala chaya de. Book shop mo la election of donation. Pai da ala chicha. Netflix ba ke ke. Mo ipa shala donation. Not ba ko la kish pone. Ado kunhai ga una ka thabi me na ba ye. Akhani da khla mo ma na gine. Isa na pa bunga baza kuma bila, intruma nga, hatili mi na pa bunga baza mlo, shipsa kiwi, pa bunga shipsa na shi. Alo kumga, asala chunga mil begi tile. Asala chunga mil begi ya ka, asasa ye kuma pa yim chikum lagi tegini. Election kukuna, shol begi asala chunga mil begi tege, begi tege. Khwanda ye. Heka, shik bibi kigine in khuin kemo, kumo shomo pyogine, etla kumsa. Election phesa uno, akin play lubin, ipyo kumsa lubin. Election phesa uno, akin play ni pyo kumsa lubin. Arhoya dosna no simo. Election kaya dosna no simo. Bukau peki bukau sna simo. Ka zalo zibena nyo, abolo wena ni. Kichamu. Kichamu. Akom ko, nila ni sakyo hukaptano, ni Reverend Doctor hukaptano. Ako holo shik bibi sapen election sai mutla ba. To muna puthogi ako na mlo kiki. Kima doctor muna kumsira ai. Eno to muna. Ona ho zan ki ka mo ne hiye, ki to le bisimo mo ta to no e piu, kum san ta. Mo, ha kwa ni wa, ha kwa ni ke. Sodom Gomorrah pitimi ne ku ta a kya ulo ki la. Ku na she shai. Ike mo, e ma kai. Ni ho ne ke pu, a lo na sin he pe pe, a kwa le pe, ta khe lo po ni ka ha ki cho. Ike mo ki shi be ti. Lot ni biye. Ida chu ri na shi. Ina e bai mo e ke sha an di ke zik pe la de. Sodom Gomorrah pa ha de ke. Sodom Gomorrah pitiri ke lakhi lo ke. Pastor lakhi. Sodom Gomorrah pitiri. O tu ba ge de chero do ko ke sa. Exam ne pa lakhi. Pa ki chila ke lam pa ku ye ku. Pa phula kamra sa pe la ye. Kela ye ku di la ye. Kamra Sodom Gomorrah khulene pitiwa bangya. Ye ku Sodom Gomorrah, ye sina pastor na Sodom Gomorrah pitiwa, pitiwa ke ho. Akela na pitiwa ga, alo na pitiwa ga. Ala kumsiga Sodom Gomorrah pitiwa ga. Kela tang ko na ye tiwa ga muke. Sodom Gomorrah pitiwa ke kela e ina kamsiga. Kamra Sodom Gomorrah pitiwa bana. Ko thamla ke ko thana lo na phe. Tube light ko thana thowa lo na phe. Ame tu za sham ban jum ko thamla ke ko la. Ike, a ko ko. Oi, sha sal he ko che ke ye. Ko ke thar de ke bana ne. Pitine ke pala ine, muna abishi pa lo tole na pa no, ko shin chai ni mo. Muna tiwa lo no tom na me na pa ye. Ko he me ke pala ine ko hum ko ni. Ta ko kum sur bin shai. Mu khum sai ke bakta ko chini. Shini da na tum na ke de ye. Na ko te ke ke be ke hu. She election mi ke ke ba ye bakta ke ha chini. Kha thamim na sane. Sa phu pimil na sane. Kumo keu sa sa na sane. Shimil keu ye. Isa na. Apu thade mo, ang thade mo ke ma, hung kim thade ke Christmas ba ke. Ni ma, hung kim thade khala khan ke. A hung kim thade sa chile ko ba hai de na ba de ba thava de shi. Nyung kutokuhoine, nyung kichikine. Nyung kutomo na akiba lo keu kumza pishengine. One mlo kikisheng. Akisim kono tro. Tro. Tro ipinong kita keu ye. Pahane pe mune kine. Wakam tine kemi ku ide ke chini. Tine kemi ku mo Christmas na khana lo ide ke chimo. Kahaba. Nai tu debe na ye. Ni tu debe na ye kahaba na ba ye. Kha kyo a kung pune, a nyuksho. Joshua kyo do, mkudal ro, chepung lo. Joshua na shtipe, Israel mkho. Kümtsü, ipe kula kyo do, ta ro ta jele shirit kete. Kümtsü ma kele na ho, aye le jele kyo nyum kümtsü na jum kene. Pino kümtsü na kusupu iperikene. Kümtsü kuhuzüle alhono kisheve supu kathakene. Kümtsü azü mishikene. Kümtsü mana shochkene. Kümtsü atukula azipeke yekene. Kimono ngo athuido khabana. Kimola, Joshua ke lo mkunda lo chakula. Ngo chak na mola. Ni ana ikibaye. Alhono kimla bagala ne ko lo ngone. Ne kiba ni ana kiba lo tene. Ngo ma kishin kya. Ngo ta kya ki bishop ngone. Ale krem ko shigimti. Ale ki he phas ho lo.